بہٕ چھُس دَپان بہٕ کھَسہٕ ہا یَتھ کُلِس، مگر سیٖریَسلی سپیٖکِنٛگ، مےٚ چھُے ڈر باسان۔ کیٛاہ بلاے کانٛہہ گژھِ نہٕ آسٕنۍ۔ السلام علیکم۔ سانہِ خوشی چھُنہٕ آز کانٛہہ تہِ ٹھِکانہٕ، تِکیٛازِ أزکِس یَتھ ویٖڈیوَس منٛز ہاوو تۄہہِ أسۍ سُہ کُل، یُس ییٚمہِ کاینات کٮ۪ن گۄڈٕنِکٮ۪ن کُلٮ۪ن منٛز شٲمِل چھُ تہٕ ییٚمِچ وٲنٛس 400 ؤری تام تہِ چھِ ہٮ۪کان ٲسِتھ۔ مگر تَمہِ باپتھ چھُ اَسہِ ہوکہِ ہۄتھ نارَس منٛز وَسُن۔ ؤلِو ہاوو تۄہہِ یہِ شاندار کُل۔ مگر اَتھ جایہِ واتُن چھُنہٕ سہل کینٛہہ تہِ، تِکیٛازِ اگر کھۄر پھِسلیو نا، تیٚلہِ چھِ برٛونٛٹھٕے پَتہٕ ترٛاوٕنۍ۔ خٲر، أسۍ کَرو وٕنکٮ۪س زیادٕ فوکَس اوٚت وَسنَس کُن۔ ویٖڈیوَس منٛز حظ باسہِ نہٕ تۄہہِ کِہیٖنۍ تہِ، مگر ییٚتہِ چھُ اِنسانَس تیوٗتاہ خوف یِوان، کَتھٕے چھَنہٕ۔ اَسہِ چھُ ییٚکیٛاہ یِمو زَنڈو مٔنٛزۍ گژھُن تہٕ ییٚکیٛاہ یَتھ کُلِس نِش واتُن۔ یِہوٚے چھُ سُہ کُل یُس تۄہہِ آز اَسہِ ہاوُن چھُ تہٕ یَتھ مُتعلِق تۄہہِ اَسہِ زان چھِ دِنۍ۔ ؤلِو، اوٚکُن پَکو تہٕ مگر مےٚ چھِنہٕ کوٚٹھی دَران اوٚکُن وَسنَس، تِکیٛازِ ییٚتہِ چھُ واریاہ زیادٕ کھۄژُن یِوان اِنسانَس۔ اَتھ کُلِس چھِ وَنان بٕرزٕ کُل تہٕ یوٗنٲنۍ ناو چھُس ہوٗر، مگر یہِ چھُ وٕنکٮ۪س اَسہِ نِش واریاہ دوٗر۔ یُس یہِ کُل چھُنہٕ حظ، اَتھ چھِ واریاہ طِبی فٲیدٕ۔ تَمہِ علاوٕ چھُ کٔشیٖرِ منٛز واریاہَس کالَس یہِ کُل اوسمُت کاغذٕ بدلہٕ استعمال یِوان کرنہٕ۔ تہٕ دُنیہُک ساروی کھۄتہٕ پرٛون نُسخہٕ یُس چھُ، سُہ تہِ چھُ اوسمُت اَمے کُلہِ کِس دٮ۪لَس پٮ۪ٹھ لیکھنہٕ آمُت۔ تہٕ یُس زَن بَدِ چھُ درٛامُت جموں کشمیٖر کِس گِلگِت علاقَس منٛز۔ شاید آسن انداز کِنۍ کینٛہہ دوس یہِ تہِ سونٛچان زِ مُنیٖر صٲب کَتھ جنٛگلَس منٛز چھِ۔ یہِ چھُ پیٖر پنچالُک جنٛگل تہٕ یِم کُلۍ چھِ زیادٕ تر جموں کشمیٖرَس منٛز گُریز، گِلگِت تہٕ پیٖر پنچال کِسٕے یَتھ پہاڑَس منٛز لَبنہٕ یِوان۔ تہٕ وۄنۍ چھِ اَسہِ یِم مٔشِتھ گٔمٕتۍ، مگر اَسہِ چھُنہٕ مٔشِتھ گوٚمُت کینٛہہ۔ رَسہِ رَسہِ چھُو تۄہہِ اَسہِ سٲری چیٖز ہاوٕنۍ۔ بس تُہۍ تھٲیِو Munir Speaks Facebook page follow کٔرِتھ تہٕ مِسٹر کٲشُر یوٗٹیوٗب چَنَل سَبسکرایب کٔرِتھ۔ ؤلِو پَکو برٛونٛہہ۔ مےٚ اوس بَڑٕ تجسُس زِ بہٕ وٕچھہن یہِ بُرزٕ کُل، یہِ کیُتھ چھُ آسان، تہٕ بیٚیہِ ہاوہون تۄہہِ۔ تہٕ بَڑٕ مُشکِلی سان لَبے اَسہِ جنٛگلٕچہِ یَتھ کھرٛپہِ منٛز زٕ ژور کُلۍ یِکوَٹہٕ۔ یوٚکُن أسۍ وٕنکٮ۪س پَکان چھِس، تَتہِ چھُ واریاہ بوٚڑ کُل، مگر دٔچھِنۍ کِنۍ چھِ اَسہِ یِم لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ کُلۍ نظرِ گژھان۔ تہٕ وٕنکٮ۪س وٕچھِو تُہۍ یِم، تہٕ یِم چھِ دوٗرِ نَنان اَمہِ کِنۍ، یِم چھِ بُرزٕ کُلۍ، تِکیٛازِ اَمہِ چٮ۪ن لنٛجَن یُس زَن یہِ سفید نیار چھُ، یِہوٚے چھُ بحیثیتِ وَرُق استعمال گژھان۔ تہٕ أسۍ چھِ پَکان بٔڑِس کُلِس کُن۔ کٔشیٖرِ منٛز چھُ اَمہِ کُلۍ کِس دٮ۪لَس پٮ۪ٹھ اوسمُت 16مہِ صٔدی منٛز توٚتَتھ تامَتھ لیکھنہٕ یِوان، یوٚتَتھ تام اکبر بادشاہَن کٔشیٖرِ منٛز کاغذ مُتعٲرِف کوٚر۔ مگر سیٖریَسلی سپیٖکِنٛگ، مےٚ چھُے ڈر باسان۔ یوٗتاہ نزدیٖک واتنہٕ پَتہٕ اوٚتَتھ نہٕ واتُن، سۄ گٔے ناکٲمی، اور اِنسان گژھِ نہٕ ناکٲمی کُن گژھُن کینٛہہ۔ 2 hours later. یَتھ کُلِس چھِ بُرزٕ وَنان۔ مُسلمان کیو ہیٚنٛدۍ مذہب کٮ۪ن لُکَن تہِ چھےٚ یَتھ کُلِس سۭتۍ سٮ۪ٹھاہ پَژھ، تہٕ ییٚمہِ ساتَن ہیٚنٛدۍ گَرَس منٛز بَچہٕ چھُ زٮ۪وان، تٔمۍ سٕنٛدِ زٮ۪نہٕ پَتہٕ شیٚیِمہِ دۄہہِ چھُ ییٚمہِ کُلیُک نار زٲلِتھ تٔمِس أنٛدۍ پٔکۍ کَلَس یِوان پھِروٕنہٕ، تہٕ اَتھ رسمَس چھِ کٲشِرۍ پٲٹھۍ سُتُک وَنان۔ تہٕ مُسلمان چھِ ٲسۍ مٕتۍ یَتھ بُرزَس پٮ۪ٹھ، ییٚمہِ کِس دٮ۪لَس پٮ۪ٹھ، تعویٖذ لیکھان۔ یُس یہِ کُل چھُ، یہِ چھُ قۄدرٔتی یِوٲنی 10,000 پٮ۪ٹھٕ 11,000 فُٹَن درمیان، تہٕ یہِ چھُ قۄدرٔتی طور وۄپدان، تہٕ قۄدرَتَن تھٲومٕتۍ اَسہِ سٲری سامان، بَس اَسے نہٕ سَمٕجھ یِوان قۄدرَتٕکۍ نِشانہٕ۔ یَتھ بُرزٕ کُلِس چھِ ٲسۍ مٕتۍ برٛونٛہہ کالہِ صرف فارسٹ لاسَن آسَن وٲلی ہٮ۪کان پٮ۪ٹھٕ دٮ۪ل تُلِتھ، سُہ کٕنِتھ یا کُنہِ جایہِ پَکنٲوِتھ۔ تہٕ بُرزَن پٮ۪ٹھ چھِ اَکھ ذات تہِ اَسہِ کٔشیٖرِ منٛز۔ تہٕ یہِ کُل ییٚمہِ ساتَن یَتھ سۭتۍ اِنسان وٕنکٮ۪س چھُ، الگ احساس چھُ اِنسانَس گَنان ییٚمہِ ساتَن بہٕ یَتھ کُلِس نزدیٖک ووتُس۔ یہِ آسہِ سٮ۪ٹھاہ پرٛون کُل، سٮ۪ٹھاہ آسہِ یَتھ وٲنٛس، تِکیٛازِ اَتھ پٮ۪ٹھ یۄس زَن رِسٔرٕچ چھِ گٔمٕژ، تَتھ منٛز چھُ آمُت لیکھنہٕ زِ یہِ کُل چھُ ہٮ۪کان 400 ؤرِین تام تہِ زِندٕ روٗزِتھ۔ تہٕ تیٖژاہ چھِ یَتھ کُلِس وٲنٛس۔ تہٕ یَتھ کایناتَس منٛز یِم گۄڈٕنِکۍ کُلۍ چھِ، تِمَن کُلٮ۪ن منٛز چھُ یہِ بٕرزٕ کُل تہِ شٲمِل۔ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ اَمہِ بٕرزٕچ کَتھ چھِ کَران، اَتھ چھُ خۄدا صٲبَن تھوٚومُت قۄدرٔتی مایہِ سۭتۍ، یَتھ ریزِنَس آیِل چھِ وَنان، ییٚمہِ کِنۍ یہِ قۄدرٔتی طور واٹر پروٗف چھُ۔ تہٕ کٲشرٮ۪و ٲس سۄ کَتھ سَمٕجھمٕژ واریاہ برٛونٛہہ، تہٕ تَمہِ مۄکھٕ کوٚر پَتہٕ تِمو یہِ بٕرزٕ دٮ۪ل بٕرزٕ پَش بَناونَس منٛز اِستعمال۔ یہِ بٕرزٕ پَش یِم کِتھۍ ٲسۍ آسان، بَڑٕ خوٗبصوٗرت دٔلیٖل چھےٚ تَمِچ تہِ، زِ شہرِ سرینگرَس ییٚمہِ ساتَن تھَزرٕ پٮ۪ٹھٕ، کوہہِ ماران پٮ۪ٹھٕ یا ہری پربت پٮ۪ٹھ نظر چھِ ٲسمٕژ یِوان ترٛاونہٕ، یِمَن بٕرزٕ پَشَن چھِ ٲسمٕتۍ پوش آسان پھٔلۍ مٕتۍ، خاص کر سونٛتہٕ کالَس منٛز۔ تہٕ یہِ سٲنۍ کٔشیٖر چھِ واقعی ٲسمٕژ جنتہٕ کہِ باغُک اَکھ ٹُکرٕ باسان۔ تہٕ خۄش قٕسمت تِم لُکھ، یِمو تہِ وٕچھمُت چھُ، یِمو تہِ تجرُبہٕ چھُ کوٚرمُت۔ اگر سانیو وٕچھَن والیو منٛز تہِ تجرُبہٕ کٲنٛسہِ چھُ کوٚرمُت، اَسہِ ؤنۍتَن کمنٹ باکسَس منٛز۔ خٲر، یُس زَن یہِ کُل چھُ، یہِ چھُ جنٛگل علاقَس منٛز 80 پٮ۪ٹھٕ 140 ؤری تامَتھ زِندٕ ہٮ۪کان روٗزِتھ۔ تہٕ وۄنۍ چھِ یِم واریاہ کم گٔمٕتۍ، تِکیٛازِ وقت گُزرنَس سۭتۍ سۭتۍ تہٕ بیٚیہِ کاغذ یِنہٕ سۭتۍ سۭتۍ گٔے اَسہِ یِم بٕرزٕ کُلۍ کٲشرٮ۪ن مٔشِتھ، تہٕ ییٚمہِ کِنۍ یہِ کُل کِرٛٹِکلی اٮ۪نڈینجٲرڈ روٗد بَنان، یعنی کہِ ناپیدی کُن روٗد لَمان۔ تہٕ دَپان چھِنہٕ حظ، روٗد پٮ۪تھ چھِ اِنسانَس چھٔتٕر تہِ گۄبان۔ مٲنۍتو، یَتھ بٕرزٕ کُلِس سۭتۍ تہِ گوٚو یی۔ یَتھ کُلِس حظ چھِ طِبی فوٲیِد تہِ۔ ییٚمیُک دٮ۪ل چھُ استعمال سَپدان زخمَن، میٚنٛدِس تہٕ مۄچرَس منٛز۔ اَمہِ علاوٕ جوڑَن ہٕنٛزِ دَگہِ، ملیریا، استماہَس تہٕ خوٗن صاف کرنَس منٛز تہِ چھُ ییٚمیُک دٮ۪ل یِوان استعمال کرنہٕ۔ اَمہِ علاوٕ حظ چھُ یہِ دٮ۪ل استعمال سَپدان بکوَچَن ہٕنٛدِس دٲدِس منٛز تہٕ بیٚیہِ بلیڈر ڈِس آرڈرَس، کاملہِ تہٕ بیٚیہِ میادٕ دٲدِس منٛز۔ وۄنۍ ٲسِو تُہۍ سونٛچان، یہِ دٮ۪ل منٛگہو مُنیٖر صٲبَس، مگر اَسہِ ووٚن صرف اَمِکۍ طِبی فوٲیِد۔ یہِ کِتھ کٔنَتھ چھُ یہِ دوا یِوان بناونہٕ، تَمِچ نہ حظ چھُنہٕ اَسہِ خبر کینٛہہ۔ اَمہِ علاوٕ چھُ یہِ دٮ۪ل اوسمُت استعمال یِوان کرنہٕ پَش بناونَس، یہِ زَن اَسہِ برونٛٹھٕے ووٚن، چھٔترِ بناونَس، بنٛدیج بناونَس، پیکِنٛگ کرنَس یا کھۄرٕ بانہٕ بناونَس۔ غرض، یَتھ کُلِس چھِ تیٖتیٛاہ فوٲیِد، تیٖتیٛاہ فوٲیِد زِ کَتھٕے چھَنہٕ۔ اَسہِ واتنٲے تۄہہِ تام کینٛہہ گِنے چُنے فوٲیِد۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ تۄہہِ آسہِ سون أزیُک یہِ ویٖڈیو پسنٛد آمُت۔ تہٕ اگر تۄہہِ یہِ زان گۄڈٕنِچ لَٹہِ میلان چھےٚ زِ بُرزٕ کُل تہِ چھُ کانٛہہ کُل اوسمُت، اَسہِ ؤنۍزیو کَمٮ۪نٹسَن منٛز۔ تہٕ یہِ ویٖڈیو تہٕ یہِ زان باقیَن تام واتناونہٕ موٗجوٗب کٔرۍزیو یہِ ویٖڈیو ضروٗر لایِک تہٕ شِیر تہِ، بیٚیہِ کٔرۍزیوس کَمٮ۪نٹ تہِ۔ وٕچھِو کیُتھ یہِ بٕرزٕ، گولڈَن کَلَر، سۄنہٕ رنٛگی بٕرزٕ چھُ وۄتھان اَمہِ پٮ۪ٹھٕ۔ قۄدرَتٕکۍ رنٛگ۔